E la familha de qué viviá, de qué fasiá, los païsans? Ah, fasián los païsans e un pauc de tot. Un pauc de gròs, un pauc de fen, un pauc d'autoconsomacion, de pòrc e de tot çò que podiá servir. E un pauc de lach. De lach, i aviá una lachariá a Arsenc. E bien, la lachariá que dependiá de Còssa, Còssa Bleu, sai pas coma èra que s'apèla, o chanjat. E amassava lo lach aicí en Arsenc, e lo transformava, fasiá lo fromatge, e pièi l'expediava. Ont l'expediava? E Còssa Bleu, aquò aquí dins la region de Ròcafòrt, per aquí se'n parla. Dins l'Avairon. Dins l'Avairon. Oui. Sai pas exactament endacòm se trobava. E pièi aquò periclitèt que i aviá pas pro de produccion, e pièi i aviá amassat lo lach de totes los environs, e s'amassava amé, se bilhava de particulièrs que anavan amassar lo lach. Mon paure père o aviá fach, ma mèra o fasiá, anavan amassar lo lach dins los vilatges environants, e amé los buòus e las vachas, qu'aviá pas que de vachas. Quantas raças? O d'Aubracas, mais d'Aubracas. Oui. Enfin, un pauc de coquelièr crosat, que aquò d'aquela epòca, aquò èra un pauc de tot, mais aquò èra d'Aubrac, quoi. Èra pas a la basa. E aviá un pauc de lach, mais pas bien. Fasián de las grasses, e pièi mosián lo lach que demorava. E en parlant de lach, ieu, aviá la tanta, qu'èra, per dire, èra la sòrre de mon père, que ajudava un pauc a ma mèra a anar mosir, aquò, las femnas qu'o fasián. I aviá una vacha que bolegava un pauc, èra pas bien sacha. E aviá pres l'abituda de far téner quauqu'us a costat amb un baston. E tot après, un còp, aquò seguèt mon torn que venguèt. E ieu, i languissiá aquí per téner a costat de la vacha, e disiá: "Encara pas fenit de mosir, mais quand ça se ne finirà?" E un bon jorn, calculave coma podiá faire per me'n tirar. Aviá un pichòt agulhador aquí, amé una poncha, amé una ponteta al bot. E sens far semblant de res, de çò que la tanta mosiá. Pam! Fot un còp a la vacha. La vacha fot la tanta en l'aire, e per l'estable. E aquò, tot lo monde se'n tirèt bien, lo lach se versèt, mais aquò èra pas bien grave. E diguèt: "Chal pas far téner quel dròlle a costat de la vacha, que o coneis, que pòt pas pus se téner a costat." E me'n tirère. Me'n tirère d'aquela manièra. E per dire, jamès, uèi o ai dich, mais o ai dich que bien après, per çò que adonca, se o aviái dich, sabe que m'auriá esperat. E n'aviá quant de vachas? O n'avián nòu o 10, per aquís, d'abituda. E las fasián trabalhar, lo père fasiá trabalhar las vachas. Las adondava? Oh, oui, las adondava, e o èran bonament totas. Las preniá un pauc totas. E fasián, e trabalhava avec. I aviá pas d'autres moiens a l'epòca. E pièi, que se disiá en patoès per las faire avançar, recular, anar a drecha, a gaucha? Ah, ben, "tra vira", quand arribavan al bot, e pièi, çò que guidava, surtot, aquò èra dariós, l'agulhada e lo ponchon. Quand i aviá, se aviá virat un pauc a drecha, poniá aquela de drecha, de gaucha, e aquò virava. Aquò èra coma aquò que se guidava, mais seguiá bien la reja, e per charjar, menavan aicí ben, e puèi quò seguiá, quò aviá l'abituda, o alòr passavan darriòs, e menavan coma quò, quò marchava quand èran dondas, las bèstias. E per arrestar la vacha? Pro. Ah. Pro. E aquò èra la mòda coma quò. E a quante moment de l'annada las vachas tarissián? O quò, tota l'annada, i aviá pas gaissas que fasián al mème temps. Dins l'ensemble, pas gaissas. Una i ara, l'antra puèi, aquò repartissián un pauc los revenguts, que lo pauc de revenguts que i aviá, e fasián un vedèl de temps en temps, e que anava vendre, mon paure père los anava vendre a Auroux, a pè. Passava aquí tot drech, e anava vendre a Auroux. I aviá un merchat. Ah. Entrament. Quò èra una fièira o quò? Quò èra un merchat. Quò èra un merchat que i aviá cada setmana, o cada 15 jorns, me rapèle pas. Mas quò es vièlh, aquò. Quò es de temps de mon, quand ieu èra jove, de mon père. Dengús anava pas a Lengònia? Ah, mas Lengònia venguèt après, lo merchat de Lengònia. Ah. Lo merchat de Lengònia venguèt, si, ieu, lo merchat de Lengònia l'ai fach. Ai vendut los vedèls a Lengònia, perque quò durèt una passada, quò, quand même. Mas s'agís, quand ieu reprenguèri la proprietat, avián quauqua bèstia de mai, que aviá pres un pauc de terren, mas aviá pas tròp de plaça a l'estable, aviá agrandit la cima de l'estable, que dessús la granja, la granja anava, èra pus luènh que l'estable. E aviá crusat dessús la granja, a la man, a la piòcha, sortiá per dedenar lo, e quò èra dur. Aviá agrandit un pauc l'estable, e aviá quauqua bèstia de mai. Pichòt a pichòt, se aviá s'agrandir de quauqua manièra. E d'aquel moment, lo monde, quò marcha totjorn. Aquò vai. Lo monde començava de partir dei país. N'i aviá pas bien que demoravan, mas ne demorava encara quauqu'un. Mas queles que demoravan, n'i aviá fòrça que avián pas enveja d'augmentar lo cheptèl. E que sovent quò èra lo contrari. Partián trabalhar ailleurs, e aqueles de mon atge, n'i a pas bien que son demorats, n'i a pas que un parelh que son demorats, bien, aquí ai país.